Sĭt lah ueh ai, ai jŭ khâl hên. Hên mâu geh pôch gŭch ndrel bơh ma ai. He lĕ jŏ năm tâm kbah, ba he tâm ai jŭ khâl hên. Nau tơ lah bri jŏ trong ai. Mâm geh mâu? Ai sâm nkoch, ndŭl geh jrom sau ai nkoch ntŭk bri, ntŭk ƀon ai gŭ ta bri Việt Nam kăl e. Ăn oh mon kon sau ti ma drai. Lah ueh Brah Ndu, nau rêh gâp ntơm mbơ̆ gâp mâu ban ôh may, man lah jêh deh gâp ri, mê̆ gâp măt êng lah ueh Brah Ndu, mê̆ gâp măt êng, mâu hôm geh mbơ̆. Ri lah ueh Kôranh Brah yuh mâu nô mâu măt. Ri lah ueh Kôranh Brah Ndu jêh ri mê̆ gâp nơh. Ri khât mê̆ gâp nơh, ri lĕ têh oi gâp tât tâm prăm ƀông nê muih êng kăl êng si. Lah ueh Kôranh Brah bu hên ruh hên mi mâu hên tru yuh nơh, hên tru mi nơh. Yuh gâp ma lĕ khât đŏng, mi gâp lĕ khât đŏng. Ri lah ueh Kôranh. Moh săk yuh nô a ri? Ta nô gâp i khât ri nar a ta, Nsang moh pa ta. Jêh ri yuh gâp Jrat. Ri mâu tăng lĕ khât a ti khân păng ri lah ueh Kôranh. Ma ta men tăng bơ̆ ba. Ntơm prăm. Nta. Nta kon prăm. Nta kon. Ta yuh Jrat dah, nai Chă, nai Chă. Jêh ri trŭn nô ma nê, ma Mbreo, bu Mbreo. Ta păng Bu Du Bu Di a? Ta Bu Du Bu Di hên nô mê̆. Bu Du tơm ma nê, mâu hôm geh ƀon aơ ƀon ri. Jêng lah kơt aơ bu ur, du bu klâu kơt rêh. Hên bu. Pe aơ bu ur. Gâp du huê, ta yuh gâp, yuh i khât nơh mâu. Pe aơ bu klâu. Gâp bar hê bu klâu. Jêh trŭn nô bu bơh nê lĕ khât, măt êng, gŭ êng mâu kon tâm a ri. Lah ueh Kôranh Brah tâm ƀon tê nê. Ƀon Buk Sô, Buk Sô mâu lah gâp. Tâm Quảng Tân. Lah ueh Kôranh Brah Ndu ri gâp oh may. Nô gâp lĕ khât bar aơ, lĕ khât yuh gâp lĕ khât. Ri hôm yuh gâp mâu aơ ri, ri nau rêh gâp oh may, gâp păng tê nau bu bơm hĕch hên pre oh, tu me bă rêh ni kanap, ri Brah Ndu păng yô̆ gâp, yô̆ gâp nơh, ri mâu lah ma nau he ngơi ri bu iăt ri găl, kan tâm Brah Ndu, ri lah ueh ma Kôranh Brah. Ri lah ueh Brah Ndu, tê kơl hên, may kơl gâp mbơh sơm ma gâp. Ri lah ueh Kôranh Brah ăt, brah mhĭk rsuat ăt, brah mhĭk juă ƀai. Bĭch a măng a măng tŏ hăng mrêch ta trôm tôr pơchao pơma. Bôk ata hăch, mhôm ta bôk, lĕ hăch bôk. Lah ueh Kôranh Brah Ndu, ri nau rêh yơ may, lah ueh Kôranh Brah. Moh năm ai tât a bri Mi ai? A ri mâu kơ gĭt ôh may. May aơ kônh ma nê. Tât a ta kônh hăn kan? Ơ, tăng kan yơh, gâp mâu bu ăn kan. Jêng lah bơh ntơm tât a, ai mâu geh nau ma kan? Mâu bu ăn kan. Đă oh bum, đă siu hăn, tê hăn leo ta ntŭk bu i. Iya. Kôranh dê. Tăng mâu geh kan, lah hôm khân may leo, bar tât, tê tât nê. Iya. Ri bu lah gâp oh may. Iya. Ri bum tât jênuih. Ai ang dăng kan, ai ang yơ. Mâu bu ăn kan ai, ndri bu lah. Ndri prah may, iya, jêh păng jênuih ncheh prăp ri năm hôm gâp đă. Tê tât ngăn ya gâp đă, sĭn păng. Lah ueh Kôranh Brah. Mâu mâp lŏ bu, mâu mâp kan bu, mâu ta may geh prăk geh rêl nô he. Ntơm ta bun he gŭ êng tơ lŏ. Gŭ êng bre ur sai nê tơ mâu he. Ma nê gŭ êng oh mon. Mâu geh oh geh mon, ngai ngai oh mon. Oh hên gâp ngai, kônh Sem ncha ma nê. Iya. Ngai ngăn păng oh may. Mâu geh dăch. Sem tăng, bi Juel tăng, bi Yên tăng, pe aơ, pe aơ, gâp nê hoa. Iya, gĭt yơh. Ngai ngai ngăn khân păng ri mâu geh dăch. Ntơm tât ta mâm nau mĭn ai, ntơm tât ta bri bu ta? Ji klâng gĭt, geh nau ji klâng bri nơm, klâng chŏ lŏng, tŏ tŭ dak, gĭt, geh nau klâng, geh nau maak đŏng a, geh đŏng. Ô, tŭt ri hơi prăp nong bơh sâm. Ƀon tơm mân ai bơh hơi jê̆ ai, ta ntŭk gŭ, ntŭk. Tâm ƀon Bu Dôp, Bu Dôp tâm lah, mân bu gâp Dôp a. Ya, Bu Dôp lah, Bu Dôp tâu, moh tâu dak, moh yôk, moh ntŭk ita mir kăl si. Gĭt dak ndrung, gĭt dak, moh dak kăl e, kăl e. Mâu gĭt dak ma hăn tâm dak ma brô̆ mâu pa vay he a aơ he. Mâu i, ƀư mir he. Ƀư mir kăl e. A he, ƀư mir dah ŭch brô̆ dak mâu vay. Dah ŭch tri, dah ŭch tâp ndri dak mâu pa he. Moh dak, tâu dak, dak ƀon, moh dak tâm nai lah ai, ƀon nâu, ƀon ơi tâm nai gĭt ndri he. Ai mâu. Mâu gĭt ya lĕ, chuêl lĕ, ăp may lĕ jŏ năm ri may. Lĕ jŏ pa gŭ tâm bri Mi ya may, 10 năm, 20 năm a may. Ai, jŏ ya, mir tâo, tê na kêng ntŭk, ntŭk pa may, Răm Răch nê. Iya. Tâm Răm Răch nê du ntŭk may. Kêng dak Ndrung may ya, bar ntŭk ê gâp nklai ma oh kon. Tê mir gâp năp pa cao su, năp pa cà phê, năp ma tiu ma mblang. Prin mir gâp oh may gâp nklai ma khân păng pe puăn lôk kơt yơh. Năm e dăng, ôi, gâp nơh gâp bê bar lôk. Lah ueh Kôranh Brah ƀư êng gâp bê, kơp êng gâp bê, lah ueh Brah Ndu. Ri ăn ntlơi khân păng bê, oh kon ndrel hơi nơh, lah ma mâu hôm mât ngơi, lip ma sĭt Dak Mĭl ri, nơh he mir mâu geh dâng lao, gŭ ngăn ri ur păng lao, mir gâp ăn nơh păng ri, bar lôk ri păng mâu ŭch, ri lip ma ri sĭt Dak Mĭl ri, lah ueh Kôranh Brah Ndu. Ri oh may. Mon ai i ƀa ƀă ai nơm i gŭ bri Mi ăn hê. Bi Sem chă nê du huê. Bi Yên. Bi Juel. Kon mon tâm pă nơh mon nê. Kon i oh may gâp nơh oh he. Trơ mi. Kon i kon Bi Jay nơh he. Kon Bi Jay mpưng nê, mpưng. Mâu săk pa nơh. Ê he. Nê, oh may gâp dơi nê. Ndri dơi jêng gâp ma Bi Sem ya nê. Sĭt oh nô. Jêng sĭt oh nô pa. Gâp yŭk pa khân păng oh dê pa. Ndri ya. Ndri nô may. Nê dăch ngăn. Hôm jêng nong. Kơ dơi Bi Sem nê tơ. Bra brâu rgai tĭng sŏk ke ndrot bu gĭt. Lah ueh Kôranh Brah. Ri gâp bê nkoch ê gŭ kăl e nơh, ƀư mir jan ban hanh ruh hanh me nơh. Ri gâp nkoch ri mbơ̆ nơh ma hôm. Mê̆ dê mât êng, nâu yŭk dê mât êng mâu. Lah ueh Kôranh Brah Ndu. Lah ri dơm mâu geh ăp oh may lah ueh Kôranh Brah. Tơ rngol ja sek mblah nê. Rngol nê nơh. Tơ nê ntơm i dăng ôi năm lơh năm jan. Bu ranh dê đă gŭ tâm jay. Đŏng ya. Ma hŏ dăng lơh mir kăl si nơh. Bu ranh dê đă gŭ tâm jay mâu pa oh he. Iya. Tơ rngol ja sek mblah nê. Năng ri ai jêh bar jêh pe năm mâu. Ndri ya. Rngol tât trŭng đah Bu Rah nê nơh. Tơ nê nơh lĕ dăng ơi, pah ngon. Long dak ơi. Ntŭk di ri, mah dak ri tât trŭng đah Bu Rah. Dak Ndrung nê. Dak Ndrung nê năm nê. Nê mâu, tât mâu. Ƀon ê yơn kăl e nê gŭ Kim Đức đŏng. Mâu. Mâu geh hên oh may, tât Dak Ndrung nê tơ mâu. Ƀon Ƀon Bu Rah gŭ inh hên. Ăn ndri lah. Ƀon Bu Rah ta rkơi ta gŭ inh ăn kơi nê. Iya. Ƀon Bu Rah. Yo. Lơ tâm lơh kơ ma sĭt ta Dak Ndrung kơ nê. Ăn ndri lah. Ƀon Bu Rah, ƀon. Iya, ƀa ri hên. Ƀon jay jay nê. Jay jay nê gŭ inh hên Kim Đức tâng pa ta. Ăn ndri ya. Ăn ndri ya, khân may ya. Gŭ. Ai mâu tanh khân păng. Mâu. Tăng sĭt ur, tanh ur pa he. Tăng tanh ur pre oh a. Dah ŭch pa năm pre. Gŭ tâm bri tâm dak nô. Ai năng i ai kônh dê leo du leo ta bi drôn ta. Ai geh ntênh tăn kon ai năng mâu. Ntênh đŏng pa lơ may. Yo. Ntênh hep đŏng oh kon. Yo. Hep đŏng. Ntênh tăn se ơ. Srăi đuai lip may nơh. Pe ơ âm. Brah Ndu ăn ma gâp mâu ăp ôh a. Khân păng mâu ŭch tâng. Mâu ŭch rêh may he. Tăng lĕ ur tăng leo njot chu tơ Dak Mil lĕ. Mâu geh mbơh ôh mâu. Tâng. Chuai đuai lĕ chơm tâng. Ai ri yơr may tham a. Nê ri hơi nê, kan oh gâp đŏng ri a. Hả? Kan yŭk gâp đŏng ri a. Oh nur gâp may tham đah gâp nê. Gâp yŭk may tham nê oh bơ nê. Ndri mâu pa nô may, mâu geh ngai. Kan cha ta mâu khân păng nê. May i đa, i oh may ai ta. May tăng bơ. Ndri bă. May tham ta gâp tâm chit oh nur bă. Kơt ai, kơt njă ăn đê. Ka nê đŏng he. Jêng lah may, may păng ta oh nur. Ndri mâu geh may ôh pa nơm nê, may lah nê, nê đê kônh Bu Cham nê, kônh hên bơ nê. Ndri lah. Yo. May sa ur kônh Cham đê. May i gĭt ră he, gâp mâu, ntŭk ngai, ngai gâp he. Mâu geh bu êng may tê, may Cham, may tê may nê. May tham. May tham nê. Kuăl phôn rô đŏng ôp băl ôp kê. May tham may nê, nê tâ ncha may nê, tê, Bu Juel may Juel, Bu Juel may nê, Bu Yên may nê, Bu Chen may nê, ri mâu. Jơ ôn gâp mâu mâp nau Bu Yên, mâu ba ba gâp ji jâng nê tê. Ji jâng ôh he, mâu hôm jêng yŭ ăn ôh gâp ôh may. Ôi, ndrêt, ndrêt, ur păng mâu kan. Nau ueh Kôranh Brah păng mâu hôm geh kan bu tâm che mâu.